น้องครับ เมนู บ่ใจ้โต๊ะจี๋น กิ๋นข้าวตะกี้นี่ บ่ใจ้โต๊ะจี๋น บ้านเมียงเหมียงฝายพอดแคสต์ครับผม รายก๋านนี้เกิดขึ้นจากผมฟังพอดแคสต์แล้วผมฮู้สึกว่ามันมีแต่ภาษาไทยก๋าง เออ มันน่าจะดีถ้าสมมุติว่าเฮาขับรถไปแล้วเฮาใค่หลับอะ แล้วมีพอดแคสต์กำเมียงม่วน ไปฟัง อู้ไปเลย เออ ได้อะหยังพ่อง บ่ได้อะหยังหลายเนาะ คนไปเลยสามคนนะ อู้ไปเลยนะ คืออันนี้อู้หื้อฟังก่อนว่า บางคนบ่เข้าใจ๋กำว่าบ้านเมียงเหมียงฝาย คือแต๊ๆ แล้วอะ มันเป๋นกำตี้บ้านผมเจ้าอู้กั๋นว่า มันเหมือนเป๋นกำอู้ อู้ออกมาเล่นๆ บ่ได้เนี่ย โห บ้านเมียงเหมียงฝาย เปิ้นไปตางใดกั๋นแล้วเนี่ย มันความหมายเถิงความเป๋นไปของบ้านเมือง เออ ดังนั้นประเด็นตี้จะอู้ในรายก๋านเนี่ย มันจะบ่ใจ้เรื่องวัฒนธรรมศิลปะอะหยังไปละ มันจะเป๋น บ่ใจ้ประวัติศาสตร์อะหยังเนี่ยเนาะ เป๋นอู้ไปเลยเนี่ย อู้ไปเลย อู้ไปเลยเนี่ย อู้ไปเลยเนี่ย แต่โยงกับประเด็นตางสังคม นะครับผม แล้วก็บ่ดีลืมกดซับกั๋นตวย ถ้าชอบพอดแคสต์อย่างอี้นะครับผม วันนี้ขออู้เรื่องตี้บ้านมันจะไปตางหน้าติ๊กๆ ละ แล้วป้อเฒ่าแม่เฒ่า ป้อใหญ่แม่ใหญ่เฮาจะบ่ตันละ ก็คือเรื่องเอไอครับผม โห บ่าเดี่ยวนี้ กว้างอยู่ในเรื่องเนี้ย ป้อๆ แม่ๆ คนเฒ่าต๋ามบ้านแต่ละคน ฮู้สึกอย่างใดกับเอไอ เปิ้นใจ๊เอไอ หรือว่าเปิ้นเสพเอไอกั๋นก่อ เอาอี้นะ เถิงเปิ้นบ่ใจ๊ เปิ้นก็ได้ใจ๊โดยตี้บ่ฮู้ตั๋ว คือมันกว้างกว่าตี้เฮาเข้าใจ๋ เอาตั๋วผมก่อนละกั๋น แม่ผมก่อนหน้านี้ก็จะส่งคลิปในติ๊กต็อกมา เป๋นคลิปปกตินี่แหละ เป๋นตุ๊เจ้าพ่องหยังพ่อง หลังๆ เริ่มเป๋นเณรเตศน์ เณรเอไอเตศน์ ชอบ เป๋นหมาแมวอู้กั๋น ชอบ เออ แล้วก็มีแบบละอ่อนทารกอู้ได้นี่ โอ้โห เริ่ม โอ้โห นั่ง หาญใค่ไปสิบ้า กล้วย กล้วยใสๆ อะ ชอบ ชอบคอนเทนต์เอไอขนาด คุณล่ะ ล่าสุดเป๋นวันเกิดผมผ่านไปเนี่ย เปิ้นฮู้สันดาน เปิ้นฮู้สันดาน คือคนรุ่นเฮานี่อย่าเริ่มห่างไก๋วัด เปิ้นก็อย่ากลั๋วเฮาบ่ไปทำบุญวันเกิด ไอ้แน่ บ่ไปตานขันข้าววันเกิดเนี่ย อย่าลักมาละ เออ ก็ตึงบ่ไปละ ก็บ่ไป ก็ยังมีว่า เดี๋ยวแม่อย่าไปวัด ไปหาครูบานั่นครูบานี่ เดี๋ยวอย่าไปทำบุญเฮ้อ เออ ก็ว่า เออ อันก็ฮอมซองเปิ้นไป ก็คือฮอมซองเปิ้นไป ก็ถือว่าดี ไอ้แน่ ก็ทำบุญไป กู้เตื้อเนี่ยมันบ่ได้มีหยังนะ เวลาเฮาทำบุญนะ วัฒนธรรมบ้านเฮานี่มันจะมีว่า สมมุติว่ากูปิดตังค์ใส่ซองนะ มะแลงมาก็จะมีละ นายตั้ง จะมีแบบหน่วยพิสูจน์ซอง นายตั้งเป๋งยางคำ 300 บาท เออ แล้วนี่รู้เว้ย ต้องเอาไว้ด้วย 300 บาทละ เน้นนะ เน้นนะ เออ นายปฏิภาณ สุธีระพิญโญ และครอบครัว 200 บาท คือต่างกั๋นร้อยเดียวมาใส่กั๋นแต่ว่า โอ้ และครอบครัว 200 ในคณะของคนเดียวกันนะ ใส่คนเดียวนะ 300 เออ เนี่ย นายปรเมศ ผาทอง 1,000 บาทอ่ะ เออ สมัยก่อนคืออย่างอั้น มี ก็ แอปส่งมา เออ หนัก หนัก เปิ้นหนักอีเนาะ แต่บ่าเดี่ยวนี้เอไอได้เข้ามามีส่วนจ้วย กู้เตื้อกูเอาไปนี่บ่ได้มี คือบ่มีอะหยังก็บอกบ่ได้ ถ่ายฮูปมาหื้อผ่อบ่ได้ว่า มีซองแล้วก็มีจื้อปรเมศ ผาทองเนี่ย หย่อนตู้หื้อแล้ว ตะอั้น แต่ก่อนคือตะอั้นคือบอกว่า แม่ใส่หื้อแล้วนะ อ่ะ บ่าเดี่ยวนี้ส่งฮูปคืนมา เอาฮูปเฟซบุ๊กกูอะ ส่งไปหื้อตังวัด ตังวัดเอาไปเจนเอไอ เอ๊ะ ยืนเอ๊ะ แล้วก็แบบ ขอบคุณนายปรเมศ ผาทอง คณะศรัทธา เดี๋ยวอย่างก็ร่วมทำบุญวัดนั่นนี่ ตั๋วหนังสืองาม ฟอนต์ตั๋วเมือง บัดถูกกู โอ้โห ต้องก๋านก่อ บ่ใค่ได้ แต่บ่ได้บอกว่าบ่ดี แต่คือเฮาบ่ได้ใค่ได้ คือเฮา เวลาเฮาทำบุญเฮาอย่าง เฮาบ่ได้อยากมีจื้อมีหยังอยู่แล้ว คืออย่าไปเต๊อะ เห็นเทคโนโลยีเข้าไปอยู่ในชีวิต เออ โลกทัศน์ของคนตี้เปิ้นอยู่กับยะอั้นน่ะ ก๋านประกาศจื้อ ก๋านเยียะอย่างเนี่ย มันคือก๋านขอบคุณเต็มตี้ของเปิ้นน่ะ ดังนั้นเปิ้น ตะก่อนมันมีเสียงต๋ามสาย พอเสียงต๋ามสายเริ่มหายไป มีเอไอเข้ามา เขาก็หยิบเอไอมาใจ๊ คือเนี่ย ผมเถิงบอกว่า เถิงเปิ้นจะบ่ใค่อยากใจ๊ แต่เดี๋ยวมันจะค่อยๆ ซึมเข้าไปในชีวิตเนาะ ปี้ตั้งล่ะครับ โอ้ แต่ว่าคนเฮา เฮาเอาตั๋วเก่าแล้วกั๋น เพราะว่าวันนี้แชร์กับเอไอตี้เนี่ย แต่ว่ามันจะเป๋นแบบเอไอแบบโปเกมอนอย่างตี้เฮาชอบแต่ก่อน แล้วมันเอาโปเกมอนมาแปลงร่าง แล้วเฮาแบบ ว้าว คือการ์ตูนในวัยเด็กอะ แล้วเอไอมันเอามาแปลงร่าง แต่ก่อนเฮาบ่เกยหันไง เออ แปลงร่างจากตั๋วนี้เป๋นตั๋วนี้นะ เฮาไล่ผ่อแล้วเตี้ยกะ เตี้ยกับอยู่ได้กะ อี้น่ะ สกรรมคลิปไว้ละ อย่าปล่อยหื้อพวกกูอยู่นานเนี่ย คือเอามาละ อวัยวะพูดได้ อวัยวะพูดได้ กูคือปอด โห แล้วก๋ายเป๋นว่า เฮ้ย โฆษณาบ่ต้องใจ๊คนแล้วอะ พรีเซนเตอร์บ่ต้องมีอะ เจน AI แล้วก็ใส่ในติ๊กต็อกอะ แล้วก็แบบ โห เออ มันก็ดีห่อ แล้วอย่างคือละอ่อนผม เวลาใจ๊มาอ่านหนังสือใจ๊อย่างนี้นะ เขมันอ่านน่ะ ถ้าไม่อ่านไม่ต้องมาคุยกัน คือไปแบบติดละ วันจะส่งเนี่ย เอาวิจัยตี้ผมหื้อเนี่ยนะ ไปเจน AI แล้วก็เขียนสรุปมาหื้อ 5 บรรทัด แล้วยังมาอ่านคนเดียว แล้วยังมาอ่านคนเดียว เนี่ย มันเหมือนสมัยเฮาเป๋นละอ่อนน่ะ ตี้เฮาใจ๊อินเทอร์เน็ต ใจ๊กูเกิลนะ เออ แล้วเฮาเอาก๊อปทุกอย่างในกูเกิลน่ะ จัดหน้ารายงานนะ แล้วส่งหื้อครูอะ ผลการค้น หา กำยังมีอยู่อะ เวนตัน เฮ้ย เฮาหันตั๋วเก่าเลยว่ะ แต่ก่อนตี้อะ ผมอะ แต่ก่อนอะ เวลาเนี่ยรายงานนะ ทุกอย่างจบใน 2 วัน คือหมายว่า เข้าเว็บ ก๊อปนี่ ตัดนี่ ใส่หย่อหน้า แปะนี่ จัดฟอนต์ คือเหมือนจะเขียนนะ แต่เขียนแต๊ๆ ประมาณ 3-4 บรรทัดนะ ตี้เหลือตัดแปะ อ้างอิงข้างหลัง บรรณานุกรมยาวเต็มแผ่นเลย แต่ว่าใส่จัดหน้าอย่างดี แล้วก็ส่งตี้ตลอด แล้วก๋ายเป๋นว่า เฮามาเจอละอ่อนบ่าเดี่ยวเนี่ย มันเหมือนเฮาแต่ก่อนเลย เออ แต่แต่ก่อนเฮาเป๋นอินเทอร์เน็ตไง แต่ละอ่อนบ่าเดี่ยว มันก๋ายเป๋นติ๊กต็อก เป๋น AI ตี้มันถามได้ว่ะ เอานี่ไปถามปุ๊บอะ แล้วออกมารูปๆ เลย แต่ของผมอู้สึกว่า AI บ่าเดี่ยวเนี่ย ถ้าอย่างงี้ผมอู้ขอขอบคุณ ขอบคุณคนคิดในแง่ของครูภาษาไทยนะ คือผมอะต้องแต่งข้อสอบสำหรับเก็งข้อสอบ คือเฮาจะต้องเอามาเช็คว่าละอ่อนเนี่ยได้ภาษาไทยเต้าใดแล้ว เฮาจะประเมินได้ว่า ไปสอบจริงมันได้คะแนนประมาณเต้าอี้กาหรือตรงไหนอะ แล้วละอ่อนบางคนน่ะ มันเอาข้อสอบผมอะไปเจน AI แล้วมันหาเฉลย แล้วมันตอบถูกนะ แล้วมันตอบถูกแบบ 50 ข้อนะ ตอบถูกประมาณ 40 ป๋ายเลยอะ เออ แล้วตอบถูกเยอะมาก แล้วแต่ว่ามันผิด อย่างเดียวคืออธิบายผิด แต่มันตอบถูก ข้อนี้ตอบเนี่ย ขนาดบางข้อผมพยายามล้วงนะ ล้วงแบบ ล้วงจากกำจั้นตี้อะ มันตอบถูกว่ะ แต่มาอธิบายบ่ถูก บ่ได้ เฮาก็เลยว่า เออ ดี แล้วก็ครูแหมคนตี้เป๋นติวเตอร์ เป๋นครูคณิตอะ แกก็เอาโจทย์เนี่ยหื้อ AI เปิ้นตรวจเนาะ มันเป๊ะขนาดเลย แบบ มันมีอ้างอิงอย่างหื้อเลยกันว่า ในวงการการศึกษาสำหรับคนสอนอะ AI เนี่ยเลิศ มันดีนะ เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ เฮ้ย นี่เยียวหื้อสามเตีย แต่คนเฒ่านะกะ อันเป๋นประเด็นตี้จะจวนอู้กั๋นเลยก็คือ ขอย้อนกลับไปหน้อยว่า AI มันคืออะหยัง เพราะว่าอย่างแม่ผมเนี่ย แกผ่อข่าวเนาะ แล้วมันก็จะมีสุทธิชัย หยุ่น ถาม AI ถามปัญญาประดิษฐ์ ปัญญาประดิษฐ์นี่เปิ้นเป๋นใผอะ ก็นึกว่า กูปั่นในลูกมัน นึกว่านายปัญญา นามสกุลประดิษฐ์ บ่ใจ้ บ่ใจ้ AI ถ้าจะหื้อโจ้อธิบายคนเฒ่าสมัยนี้มันคืออะหยัง กำว่า AI อะ เป๋นภาษาอังกฤษ มันย่อมาจาก artificial intelligence artificial หมายถึงอะหยังตี้มันประดิษฐ์สร้างขึ้นมา intelligence คือปัญญา ปัญญาประดิษฐ์ก็คือ เขา คือคนเฮาอะ เวลาอู้ว่า ผู้ทรงปัญญา สิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญา เนี่ย โอ้ กำนี้ยินได้นะนะ ผู้ทรงภูมิบอกเราว่า มันก็หมายถึงคน คือคนเฮาอะ สมองมีอ่องอ้อเนี่ยเนาะ ดังนั้นเฮาก็จะถือว่ามนุษย์เป๋นสัตว์ประเสริฐ เพราะมีปัญญานักเหลือเปิ้น แล้วถ้าคอมพิวเตอร์มันกึ๊ดได้อย่างคนล่ะ อันนี้คือจุดเริ่มต้น เออ จุดเริ่มต้น เฮาอย่าฮ้องมันว่าคนก่อ เขาแบบว่า อู้ยาก เพราะคนมันต้องนักเหลือนั้น มันต้องมีหู มีต๋า มีปาก แต่ถ้ามันกึ๊ดได้อย่างเฮา มันคือปัญญาประดิษฐ์ คือมึงกึ๊ดได้อย่างกูก็แต๊ แต่มึงบ่ใจ้คน ดังนั้นเฮาก็เลยจะบ่ฮ้องสิ่งนั้นว่าคน เฮาก็จะฮ้องว่าปัญญาประดิษฐ์ คือเป๋นผญาตี้ประดิษฐ์ขึ้นมา ซึ่งมันเกิดขึ้นได้อย่างใด ต้องเข้าใจ๋ก่อนว่า AI ตี้เฮาอู้กั๋นเนี่ย AI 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 เนี่ย มันเป๋นเหมือนจื้อเล่น ตางวิชาก๋านตี้เปิ้นศึกษากั๋น โอ้ มันมีแหมนัก มันมีกำว่า machine learning อะหยัง แต่เวลาตี้เฮาอู้กั๋นเรื่องโทรศัพท์มือถืออะหยังเนี่ย มันอยู่ในรูปแบบข้อมูล ตั๋วหนังสือ กำนี้สะกดผิด มันสะกดผิดนี่ สะกดคือจาใด มันต้องมีตั๋วหนังสือกำกับ แม่นก่อ ถูก ถูก กำว่า มันต้องมี ใคร มันต้องมีข้อมูลอยู่แล้วเป๋นเบส เออ มัน กำว่าใครสะกดผิด สะกดอย่างใด มันต้องมีเขียนไว้ในต๋ำฮาหยังสักตี้อะ ว่าใครเขียนอย่างอี้ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย อะหยังหมู่เนี่ย มันอยู่ในกระดาษ มันจะเอามาประมวลผลอย่างเอี้ย มันบ่ได้ สิ่งเดียวตี้จะประมวลผลได้คือหัวมนุษย์ ผมถามปี้ตั้ง ปี้ตั้ง กำว่าใครสะกดอย่างใด ปี้ตั้งจะตรวจสอบว่าใครสะกดอย่างใด กระบวนการของปี้ตั้งคือ อันแรกเฮาเอาชิ้นก่อน สกรรมต้องไปไล่เช็ค เล่มหั้น เล่มนี้ มีพจนานุกรม มันต้องมีตั๋วอ้างอิงในก๋านเช็ค เออ แต่ทั้งหมดตี้เฮาอ้างอิงตึงหมดอะ อยู่ในอินเทอร์เน็ตหมดแล้วอะ ใจ้ แต่สิ่งตี้มันเกิดก๋านเปลี่ยนแปลงคือสมัยก่อนน่ะ กำว่าใครอะ ยังฮู้ว่าถูกผิด คือเปิดพจนานุกรมเป๋นหนังสือ แต่พอมัน สมัยนี้มันเป๋นดิจิตอล มันมีคนเอาพจนานุกรมตึงเล่มเนี่ย ใส่เข้าไปในคอม ใส่เข้าไปในคอมพิวเตอร์เป๋นตั๋วหนังสือ แล้วมีระบบอินเทอร์เน็ตเชื่อมโยงกั๋น คิงพิมพ์เข้าไปว่า ฉันจื้อนายปฏิภาณ ครูปี้ตั้งพิมพ์ไปว่า จื้อครูปี้ตั้ง หน้าต๋าเป๋นจาอี้ ก๋านตี้มันมีระบบอินเทอร์เน็ตโยง บ่ใจ้เฉพาะเครื่องเดียวอะ ข้อมูลมันไหลหากั๋น มันเริ่มเยียะหื้อเฮาสามารถฮู้อะหยังบางอย่างตี้อยู่แหมซีกโลกอะ ในระยะเวลาสั้นๆ มันบ่ต้องถ้าเมินแล้วเนาะ มันอย่างเอี้ย แล้วมันมีคนกึ๊ดว่า ถ้าเฮาเป๋นคนหนึ่งคนแล้วต้องมาผ่อข้อมูลหมดโลกนี่เป๋นไปได้ก่อ เป๋นไปได้ เต้าต๋ายเกิดใหม่ 10 จาติ ก็ตึงบ่านั้น แต่คอมอะ คอมมันเยียะได้อะ เขาก็เลยเริ่มมีคนตั้งคอมพิวเตอร์ขึ้นมา แล้วก็บอกมันว่า ไปไล่อ่านหนังสือหื้อหมดโลก ไอ้ใดใส่ข้อมูลพิมพ์เข้ามือถืออะหยังตี้มันเป๋นศูนย์ระบบอินเทอร์เน็ตอย่างนี้ พิมพ์ไปไล่อ่านหื้อหมด แล้วก้อยๆ ลองเซาะ เขาฮ้องว่า ภาษาอังกฤษเขาฮ้องว่ามันเกิดแพทเทิร์น เอ๊ะ คนไทยเขียนใครเนี่ยเขียนสระไอ ไม้มลาย ขอไข่ไม้เอก หันจากหลายแหล่งเลย แสดงว่ากำว่าใครเนี่ยน่าจะถูกตี้สุด หมายความว่าเวลาเฮาอู้เรื่องอะหยังขึ้นมาเนี่ย ถ้ามันมีคนอู้อย่างอี้นักๆ แล้วเขียนพิมพ์เป๋นข้อมูลใส่อินเทอร์เน็ตไว้อะ มันจะเฮียนฮู้แล้วว่า ถ้าอู้ว่า ไอ้ตัง ได้ เป๋นตัวอย่าง เป๋น case study ไอ้ตังมีเป๋นล้านเลยตัง ไอ้ตังตี้สอนละอ่อน สโคปมาละ สโคปมาละ มันเกยมีคนบอกว่ามันจะมีคนจื้อตังสอนละอ่อนอยู่หั้น แต่มันก็อาจจะมี หลาย ก็ยังนักอยู่ ไอ้ตังคนลำปางแต่สอนละอ่อนอยู่เจียงใหม่ เอาละ มันเกิดเป๋นระบบตี้เฮาฮ้องกั๋นว่า AI เนี่ย แต่ว่าในภาษาในเชิงวิศวกรรมศาสตร์ดาต้านี่เขาจะฮ้องว่า Large Language Model LLM Large แปลว่าใหญ่ Language ภาษา ภาษา โมเดลคือรูปแบบ ภาษาตี้มนุษย์เฮาอู้เนี่ย ถ้าเขียนเป๋นตั๋วหนังสือเนี่ย มันมีรูปแบบซ้ำๆ ถ้าถามเรื่องนี้อะ แล้วมันมีคนอู้อย่างเอี้ย ซ้ำๆๆๆ ไว้อะ แสดงว่านั่นคือคำตอบตี้ถูกต้อง อ๋อ คือมันกึ๊ดเอง คือมันบ่ได้กึ๊ดได้คนเดียว แต่มันคือก๋านเอากำกึ๊ดของคนหมดโลกหั้นน่ะ มานำเสนอเฮา แล้วนั่นตี้เวลาเฮาถามมันไปนะว่า 4 บวก 4 เป๋นเต้าไหร่ คือมันบ่ได้กึ๊ดเลขนะ แต่มันไปเอาแพทเทิร์นตั๋วเนี้ย แต่มันก็ไปเซาะมาว่า เวลาตี้คนเฮาถามกั๋นว่า 4 บวก 4 เป๋นเต้าใดเนี่ย มันตอบว่าหยังกั๋น มันตอบว่าหยังกั๋น คนส่วนใหญ่ตอบว่าแปด อันมันต้องตอบว่าแปด แล้วมันฮู้ได้ยังไดว่า สมมุตินะ เฮาเอามือถือสแกนเนาะ เนี่ย ผมเขียนตั๋วหนังสืออี้เนาะ เอาโทรศัพท์สแกน มันฮู้ได้ไดว่าตั๋วหนังสือนี่เขียนว่าอะหยัง อ่ะ มันฮู้ได้ได มันฮู้ได้ได มันมีต๋ากะ มันมีต๋ากะ คำตอบคือ เฮาเป๋นคนสอนมัน AI มันบ่ได้กึ๊ดได้คนเดียวนะ เฮาเป๋นคนสอนมัน เกยก็ตี้เวลาเข้าเว็บไซต์สมัยก่อน แล้วมันจะว่า ยืนยันตัวตนว่าคุณเป็นมนุษย์ และปี้ตังเกยโดนก็ตี้ว่า มันจะเอาฮูปมาหื้อเฮาผ่ออะ แล้วมันจะเป๋นตั๋วหนังสือ อย่างว่ายึกยึกยื้อยื้อ อ๋อ ตี้แบบเอาตั๋วขอไข่ เอาตั๋วนี่มา มาสูนกั๋น ฮูปหมู่นั่นน่ะ บ่ใจ้ว่ามันแป๋งขึ้นมานะ ฮูปหมู่นั่นคือ มันมีคนบอกว่า AI นี่คือขอไข่ คือฮูป เอาฮูปขอไข่หื้อมัน แล้วก็บอกมันว่านี่คือขอไข่นะ แล้วนั้นถ้าคิง ต่อไปคิงหันขอไข่เนี่ย เดี๋ยวเอี้ย คือขอไข่ แต่คนเฮาเขียนขอไข่หลายแบบ มีหัวพ่อง บ่มีหัวพ่อง มีหยัง AI มันบ่แน่ใจ๋ มันก็จะเอามาใส่ระบบ คนตี้อันนั้นก็ อ๋อ แล้วเฮาจะเยียะจะใดหื้อคนหมดโลกมาจ้วยกั๋นวินิจฉัยว่านี่คือขอไข่ ขอขวด คอควาย เฮาก็ลักใส่เข้าไปในเว็บไซต์ว่า อ่ะ ยืนยันว่าคิงเป๋นมนุษย์ นี่คือตั๋วหยัง ไอ้ปอนก็ขอไข่ ครูปี้ตังยังไดก็ขอไข่ ตี๋คืนเข้าไปหื้อ AI AI ก็ อ๋อ อันนี้ อ๋อ มันคอนเฟิร์มละ มนุษย์คอนเฟิร์มเฮาละ เขียนจะเนี่ย จะใดก็ต๋ามเนี่ย เป๋นขอไข่ เพราะว่าฮูปภาพมันบ่ใจ้โค้ดตั๋วหนังสือ บ่ใจ้ตั๋วหนังสือ ฮูปมันคือฮูป ซึ่งระบบเนี่ย ก็ค่อยๆ หายไปแล้ว บ่าเดี๋ยวนี้มันจะเป๋นหยัง บ่าเดี๋ยวนี้มันจะเป๋น มีมาต๋ารางเก้าจ้อง 10 จ้องพ่อง จ้องใดคือรถ จ้องใดคือรถ จ้องใดจักรยาน อันไหนเป๋นสะพาน อันไหน แล้วก็ฮูปผ่อยากค่ะ ป้อเต๊อะ คำตอบคือ วิธีก๋านตี้เฮา มันเจนฮูปมาหื้อเฮาอะ อันเนี้ยคือฮูปไก่อะ คอมมันบ่จะได้มีสมอง มีแก่นต๋า มันบ่จะได้ฮู้ว่าไก่หน้าต๋าเป๋นอย่างใด แต่มันฮู้ได้ไดว่าเวลาเฮาเอาฮูปหื้อมันผ่อ หรือเฮาสั่งว่า วาดรูปไก่ ทำรูปไก่ให้หน่อย มันฮู้ได้ได ก็คือเฮาเกยสอนมัน รูปใดในเนี้ยคือไก่ คนเฮาก็ไปจิ้ม พอมันได้ข้อมูลคืนมา อ๋อ โครงสร้างของไก่เป๋น อย่างนี้ โครงสร้างของไก่มันจะต้องมีหัว มีปาก มีต๋า บนโลกนี้ประชากรมี 7,000 ล้านคน โอ้ จ้วยกั๋นเนี่ย มันก็ส่งฮูปมา ต๋อนแรกกูบ่จะฮู้ว่าไก่หน้าต๋าอย่างใด แต่คน 7,000 ล้านคนก่อยๆ เนี่ย กำคน ใช่ เพราะว่าเวลาเฮาบอกว่า ก้าไหนเป๋นรถอะ มันจะถ่ายรถตึงกั๋น ถ่ายก้า น้อย น้อยๆ ถ่ายก้าแบบ สิสเตียกฮู้ว่า มันถ่ายเฉียดแหนรถเนี่ย เพราะมันบ่แน่ใจ๋ มึงนับก่อ มึงนับก่อ หมู่มึงนับก่อว่า อันนี้เป๋นรถ กูก็ เฮาตอบผิดละ กดจ้องตี้มีจักรยานอะ แล้วมันมีวิดแหลมนึ่งอะ แบบเฉียดอยู่แหนรถอะ เฮาอะ กูจะกดก่อวะ แม่นก่อวะ เพราะว่า กูกดผิดแถม เอ้ย กูบ่ใจ้มนุษย์ละเนี่ย คือแต๊ๆ แล้วอะ มันคือคนตี้เขากึ๊ด AI อะ เขากึ๊ดระบบมาหื้อว่า อย่างเนี้ยจะใดหื้อคนมาจ้วยกั๋นสอน AI โดยตี้บ่ต้องเสียสตางค์ ก็คือเอามาเยียะหื้อหมู่เฮาเนี่ย AI มันก็ฮู้แล้วว่า ถ้าไอ้ปอนอู้ว่าใค่ได้รถเคียง มันก็ไปเอาฮูปเก่าๆ ตี้คนน่ะเกยเต๊กเข้าไปว่า นี่คือรถเคียง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันก็เอาฮูปนั่นน่ะมาแป๋งใหม่ ซ้ำคืนออกมา ถ้าต๋ามหลักมันคือ large language model คือเป๋นหมู่เฮาเนี่ย ตี้ไปสอนมัน มันเลยตอบได้กู้เรื่อง มันตอบได้กู้เรื่อง เพราะคำตอบมันคือคำตอบตี้มาจากคนหมดโลก ซึ่งมันเลยลวก แต่ในความลวกของมันเนี่ย มันมีสิ่งตี้มันง่าวอยู่ตวย ผมจะลอง ผมต้านะ บ่ฮู้ว่าบ่าเดี๋ยวนี้มันอัปเดตก่อ แต่ล่าสุดผมเล่นตะกี้นี่ 5 นาทีตะกี้ มันก็ยังเยียะบ่ได้ AI อย่างตี้บอกนะ มันต้องมีข้อมูลหื้อมัน นึ่ง คือต้องมีเสียงหื้อมันฟัง ต้องมีตั๋วหนังสือหื้อมัน ต้องมีฮูปหื้อมัน ผมถามอะ ปอน มึงผวนกำจ่างก่อ ผวนจ่าง ติดตั้งได้ก่อ ได้ อ่ะ ตั๋วสอนภาษาไทยยังบ่ได้นี่ ลูกศิษย์เด้อ ได้ก่ะ นี่เฮาเป๋นสกิลหลักเลย เชียงราย ชายเรียง เชียงใหม่ ชัยเมียง อุตรดิตถ์ อิตรดุษ น่าน ตับล็อก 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 ไม่มีหมี่เกี๊ยว ก็รอหมี่เกี๊ยวอยู่เมื่อกี้ ปาฏิภาณ ปานติภะ เปรตระมอ ปรเมศ เฮาอะมีความเข้าใจ๋บางอย่างเป๋นระบบ ดังนั้นต่อหื้อผมประดิษฐ์กำขึ้นมาใหม่ กำตี้บ่มีความหมายเลย สมมุตินะ สมาละเฮ เชมาละห้า ก็เขายังได้ เฮาได้ เฮาได้ AI เออ อ๋อ เพราะว่าหยัง ถ้าเป๋นกำประดิษฐ์ใหม่ปุ๊บ มันบ่เกยมีไอ้ใดใส่เข้าไปในระบบเลย สมาละเฮ เฮ้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย กูหาโลกนี้ไม่เจอ แล้วบ่ต้อง บ่ต้องกำใหม่ ผมหื้อมันผวนกำว่า เชียงใหม่ เออ มันบ่จ่าง เพราะว่าราชบัณฑิตก็บ่เกยใส่ไป บ่เกยมีไอ้ใดเขียนไปว่า หลักการผวนกำทำอย่างไร แล้วใผมันจะไปเยียะผวนกำนี่ ใผมันจะไปซอกกำผวนอยู่ Google แต่พอมีคนฟังอะ เดี๋ยวหลังจากเนี้ยลองมีคนแบบลองไปสอนมัน เดี๋ยวมันจะเยียะได้ละ ไอ้คอนเทนต์ บ่ว่าจะเป๋นฮูป ไอ้ตี้ขอบคุณไอ้โจ้ตะกี้ หรือว่าวิดีโอตี้แม่ผมผ่อเนี่ย มันก็คือก๋านตี้ AI เนี่ย เขาหื้อเอาไปเฮียนฮูปภาพบนโลกใบนี้ คลิปกู้คลิปตี้เฮาอัปขึ้น TikTok เขายังมีหมายเหตุไว้ว่าแต๊ๆ แล้วเขาเอาข้อมูลหมู่เนี่ยไปหื้อ AI เฮียนฮู้ตวย คิงบอกว่าคิงอัปคลิปอะหยัง อะ คิงถ่ายตั๋วเก่าฮ้องเพลง คนมาคอมเมนต์ นี่คือก๋านฮ้องเพลง AI มันฮู้ละ อ๋อ เวลาที่พูดถึงคำว่าร้องเพลง ต้องทำประมาณนี้ แล้วก็มันจะมีกำกับตรงหัวมุมว่า ไอ้ก็สร้างโดย AI มาหั้นหน้อยนึ่ง แบบ ฮู้เลยว่า อ๋อ เนี่ย นี่คือ AI AI ตี้อู้กั๋นเนี่ย คือแต๊ๆ แล้วเป๋นอั้น คือแต๊ๆ แล้วมันบ่ได้มีปัญญาหรืออะหยัง มันคือเครือข่ายคอม ตี้เฮียนฮู้ข้อมูลนักหาปอเต๊อะตี้มีอยู่บนโลกใบนี้ ดังนั้นมันก็จะหลวกเต้าตี้สิ่งนั้นมีอยู่บนสารระบบ แต่ถ้ามันอยู่นอกสารระบบ AI เยียะบ่ได้ จะเยียะบ่ได้ละ เยียะบ่ได้ ซึ่งมันก็จะมีเรื่องตี้ตกหล่นเนี่ย อย่างตี้บอกว่าก๋านผวนกำมันจะเยียะบ่ได้ ปัญหาเชาวน์ปัญญาอย่างต่างๆ ใจ้ AI จะตอบปัญหาเชาวน์บ่ได้ อะหยังตี้มันเป๋นต้องใจ๊จิตวิญญาณของคนในก๋านตอบคำถามเนี่ย ใจ้ AI เยียะบ่ได้ แต่ว่าอะหยังตี้เป๋นเชิงวิทยาศาสตร์อะ ตี้มันมีหลักฐานชัดๆ เนี่ย ข้อมูลทางก๋านแพทย์ โอ้ ข้อมูลดีขนาด ถูก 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 มันดีขนาดตี้ว่า สักอย่างเขาแบบ บ่าเจื้อก้า มันมีลิงก์หื้อว่า ข้อมูลนี่มาจากนี่ แล้วแบบกดผ่อเลยแบบ เฮ้ย มันขึ้นมาเลยอะ ผมแบบว้าวมาก แบบขอบคุณ ขอบคุณมาก ใช่ ดังนั้น AI จะดีในแง่ว่า ถ้าต้องก๋านกำตอบอะหยังตี้เป๋นจ๊ะเป๋นนะ มีหลักฐาน AI จะเก่ง แต่ถ้าหลายคนเริ่มใจ๊ลักษณะของ AI ตี้แบบว่า หื้อมันกึ๊ดแตนน่ะ นั่นบ่ได้นะ บ่ได้ บ่ควร AI มันยังกึ๊ดบ่ได้ มันบ่ได้เป๋นกำกึ๊ดจากคน อย่างตี้ผมบอก มันคือข้อมูล ดังนั้น สิ่งตี้มันเอามาตอบอะน่ะ บ่ใจ้ก๋านกึ๊ด สิ่งตี้มันตอบคือ มันมีคนเยียะจะเอี้ย ซ้ำๆ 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 แล้วมันเอามาตอบ ขอเบรกเรื่อง AI กับเรื่องเบาๆ พ่อง ประสบก๋ารณ์ตี้เฮาใจ๊ AI ละ เฮากึ๊ดว่ามันหลวกหาปอเต๊อะ แต่พอใจ๊ไปแล้ว มันก็ง่าวเหมือนกั๋นเนาะ ของแต่ละคนมีก่อครับ มี ปะ เพราะว่า AI ง่าว เซาะหาคำ หาคำ หา เพราะว่าอย่างผมอะชอบ เวลาเฮาเขียน อ่านจับใจ๋ความอะนะ มันต้องมี main idea มีอย่างเงี้ย เฮาต้อง โอ้ เฮาต้องแต่งประโยคอะ คือเฮาอยากหื้อแต่งอะ ผมหื้อไอ้แต่งประโยคนะ แบบว่าถ้าเกิดแบบอันนี้นะ มันบ่ได้เลยอะ หื้อแต่งเป๋นเรื่องนี่นะ บ่เข้ากั๋นเลย บ่เข้าแบบบ่เข้าเลย คือสุดท้ายเฮาต้องแบบใจ๊วิธีก๋ารแต่งเรื่องเอกคนเดียวตึงหมด แล้วก็สุดท้ายคือ หื้อไอ้ตรวจว่า สมมุติว่าเฮาแต่งช้อยแต่งอะ หื้อไอ้ว่าข้อนี้ตอบหยัง ว่ามันตอบถูกตรงกับเฮาก่อ แล้วบอกว่าขอเหตุผลด้วย เออ มันก็จะอธิบายเลยว่าตอบนี้อย่างนี้ แต่คือการอธิบายมันน่ะบ่ได้เหมือนกั๋น เหมือนกับว่ามันได้คำตอบในระดับนึ่งอะ แต่คำตอบระดับลึกกว่านั้นน่ะ เนี่ยบ่ได้ เพราะว่ามันเป๋นไปเลยแบบ ออกคนละเรื่องไปเลย ออกทะเล ออกหยังไปเลยอะ แสดงว่าเวลาตรวจก๋านบ้านละอ่อนเนี่ย เฮาจะฮู้เส้นได้เลยก่อว่านี่คือภาษา AI ฮู้เลย ม.2 อะ จะไปอู้กำว่า โดยเนื้อแท้แล้วเนี่ย มัน เปรียบเทียบได้ คำมันสวยไป คำมันสวยไป คำมันแปลกๆ เออ เออ หรือแบบคำเฉพาะในเชิงวิชาการ นวัตกรรมอันเกิดด้วย คำจะนี้นะ มันมีตาง คนไปเฮียนหนังสือเนี่ย ภาษาเขียนจะอี้ได้ มึงอย่ามาหลอกกู มึงบ่ได้หลวกปั๋นอี้ ถามหยังตอบบ่ได้แล้ว เมื่อก่อน นวัตกรรมอันประกอบ แก้คำเชื่อมอันนี่นะ มันแปลกๆ ละ คือเฮาก็ฮู้ เพราะเฮาก็สอนละอ่อนมา เฮาฮู้ว่าฐานมันประมาณไหนเนาะ ฐานประมาณไหน ถ้าเขียนว่า บ่ชอบอันนี้เพราะผม อันผมอี้ เออ เฮายังฮู้ว่ามันเขียนคนเดียว ว่ามันซ้ำประโยคเดิมอะ ละอ่อนน่ะ เฮาฮู้อะ ของผมจะเป๋นหื้อ AI แต่งเพลงเนาะ แล้วมันจะต้องจบประโยคของเพลงนั้น ท่อนสุดท้ายคือ สู่มาตรฐานสากล เจ๋นรอบแรก สู่มาตรฐานสากละ อย่า มาตรฐานสากล ถ้าจะแต่งจะเนี่ย เฮาฮู้สึกว่าเฮาบ่อยากโก๋งโน้ตเนาะ ผมบ่ฮู้จะแก้ปัญหาอย่างใด ผมพิมพ์กำว่า มาตรฐานสาโกน เป๋นโกนหนวดอะ เออ มันร้องตรงต๋ามโน้ตตี้เฮาอยากได้ อ่ะ อันนี้ต้องอธิบายเพิ่มนิดนึงว่า กำว่าสากลน่ะ มันบ่ใจ้กำไทย มันอ่านได้สองแบบไง อ่านแบบคนไทยอะออกสากล แต่ถ้าอ่านแบบบาลีสันสกฤตจะเป๋นสากละ เพราะบาลีสันสกฤตมันอ่านตั๋วจะแยกเป๋นสระอะติดกั๋น คือหมายความว่ามันเป๋นสระอะท้ายพยางค์อะ ฉะนั้นถ้ามันมีข้อมูลตึงไทย ข้อมูลตึงบาลีสันสกฤตเนี่ย AI มันก็ยังตะเกียกตี้ว่ามันบ่ฮู้มันเอาข้อมูลไหนอะ ฉะนั้นน่ะ เหตุผลเนี้ยน่าจะเป๋นเพราะว่ามันมีข้อมูลหลายแบบ AI มันก็เลือกเพื่อว่า อ่านได้ไปจะอี้ๆ นะ โจ้ล้อเลียนง่าวๆ ประเดี๋ยวเนี่ย เฮาอย่า ละอ่อนมันจะเปียกเลยว่า เฮาอย่าผ่อว่าใผเฒ่าบ่เฒ่าอะ กั๋วขนาด กั๋วก๋านทดสอบนี่ขนาด ถ้าเฮาเนี่ยพฤติกรรมนี่นะ สำหรับละอ่อนคือ มึงคือไอ้เฒ่า ไอ้คนเฒ่าละ เจ็บ คือประเภทตี้บ่พิมพ์ กดโทรศัพท์แล้วอู้เอาอะ สำหรับละอ่อนน่ะ นั่นคือพฤติกรรมคนเฒ่า ก็ขับรถอยู่ บ่ ละอ่อนมันคือ มันว่าแล้วอะ อู้เฒ่าเนี่ย เพราะละอ่อนมันต้องแบบเนี่ย เหมือนเฮา ป้อแม่เฮาเปิดสปีกเกอร์โฟนแล้วอู้กั๋นแหละ ประมาณนั้น เพราะมันบ่ได้ยินแหละ แต่ผม สำหรับผมอะ เฒ่าบ่เฒ่าอะบ่ว่ากั๋น แต่เข้าใจ๋ว่ามันเป๋นเทคโนโลยีตี้ตอนนี้มันสะดวกเนาะ คือมันก็ แต่อย่างบางเตื้อขับรถอยู่ เฮามาพิมพ์เนี่ย มันเสียสมาธิเนาะ เฮาก็ สักครู่ครับ ขับรถอยู่ เอ๊ะ แล้วมันก็จะขึ้น ตึ๊ดๆๆ เฮาก็กดส่งไปเนาะ กำเนี่ย มันบ่ใจ้กำนี้แน่ มันเป๋นกำอื่นแน่ เวลา โอ้ ส่งไปแล้ว กำเนี่ย มันมีปัญหา คือว่า ระบบเนี่ยมันฮู้ได้ไดว่าเฮาอู้ว่ากำอะหยังอะ เพราะว่ามันอย่างตี้บอกอะ มันใจ๊วิธีคือ มันก็ใจ๊วิธีว่า เฮาอัปคลิปขึ้นยูทูบ ติ๊กต็อก อะหยังอี้เนาะ แล้วบางเตื้อมันจะมีหื้อเฮาใส่ซับหรือหยังเอี้ย มันเฮียนฮู้ เวลามันหัน เวลามันปะข้อมูลเป๋นคลิปเสียง คนอู้กำว่า ไก่จิกเด็กตาย แล้วมันมีคนใส่ซับว่า ไก่จิกเด็กตาย AI มันก็จะพยายามแมทชิงละ ถ้าไปปะใส่ไฟล์เสียงตี้ออกเสียงไก่ และเปิ้นระบุว่าเป๋นกำไทย มันคือกำ มันก็จะพิมพ์ย้อนขึ้นมาว่าเป๋นไก่ ไก่ ดังนั้น ภาษาไทยกลาง เฮามีรายการบนยูทูบเป๋นปัน คลิป โอ้ เนาะ เออ แม่น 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 กำว่าไก่ ไก่ถูก มันพิมพ์ไก่ถูกแน่นอน มันพิมพ์อย่างใดมันก็พิมพ์ไก่ถูก แต่กำเนี่ย มันจะมีภาษานึ่งตี้มันมีคนอู้อยู่น้อย คือกำเมือง ไอ้เฮ้ย ไอ้เฮ้ย อ๋อ มันบ่มีวรรณยุกต์ เสียงเฮ้ยอะ บ่มี ป้อแม่ อะหยังเอี้ย บ่าเดี่ยวนี้เป๋นอั้น คือเข้าใจ๋ว่า AI มันเก่ง พิมพ์มาหากู เออ วันนี้อี่แม่ลืมอันนั้นอันนี้ อันนั้นก็อู้ยาวเหียนะ อ่านผ่อบ่ฮู้เรื่องสักกำ เออ อันนี้เจอพ่อแม่ญาติเหมือนกั๋น แล้วก็แบบ ก็งงว่าเขียนอะหยังวะ แล้วตั้งเตื้อก็ว่า อ๋อ แม่จะบอกอันนี้ แต่พิมพ์แบบ ใจ้ คือ ซึ่งปัญหาเนี่ย มันเป๋นปัญหาสองด้าน คือนึ่งเลย AI บ่เก่งกำเมือง บ่ใจ้เพราะว่ากำเมืองยากหรืออะหยัง แต่เป๋นเพราะว่าฐานข้อมูลตี้เป๋นตั๋วหนังสือและเสียงกำเมืองอะ บ่เกยมีใผเยียะเป๋นจ๊ะเป๋นนะไว้ บ่มีกู้เทียบ คนเมียงไง ความยากของมันคือเสียงไง แล้วเฮาบ่มีสัญลักษณ์สำหรับเสียงประเภทเนี้ย อยู่ในนั้นบ่มี กับสองคือ นี่ ภาษาอังกฤษมีกำนี้ ลิเทอเรซี คนใจ๊บ่เข้าใจ๋ข้อจ๋ำกัดของมัน เออ คือเปิ้นบ่ฮู้ว่าสิ่งเนี้ยมันบ่ได้นะ คือเปิ้นบ่ฮู้ว่า AI บ่ฮู้กำเมือง เปิ้นหันว่ามันแป๋กำไทยได้ อันกำเมืองมันก็ได้กะ เปิ้นก็เลยใจ๊ไปเลยเลย เนี่ย นี่คือปัญหา ปัญหาใหญ่อย่างตี้ครูปี้ตั้งอู้ตะเกียะเรื่องละอ่อน โอ้ย มา เออ กูมา อู้แล้วล้มตี๋ อู้ แล้วล้มตี๋ ล้ม เนี่ย พฤติกรรมคนแก่ ละอ่อนว่าน่ะ ละอ่อนว่าน่ะ ใจ้ คือสำหรับผมนะ นี่คือปัญหา ปัญหาบ่ใจ้ก๋านตี้คนเฒ่าหรืออ่อนใจ๊ AI คือวันนึ่งเดี๋ยวมันตึงก๋ายเป๋นส่วนนึ่ง ครับ แต่สิ่งตี้ต้องมาอู้กั๋นแล้วคือเรื่องลิเทอเรซี ลิเทอเรซี ฮู้เบิ่งตันมันน่ะ คือฮู้ว่าอันใด เป๋น AI อันใดเป๋น AI อันใดบ่เป๋น AI อันใดควรใจ๊ AI อันใดบ่ควรใจ๊ AI โอ้ จะอี้ไปว่าอั้นว่าอี้น่ะ สักเตื้อก็ผ่อยากนะ อันไหนเป๋น AI บ่เป๋น AI มันมีบางอันตี้เฮาจะ AI ไหมเนี่ย คือวันนี้เฮาคอมเมนต์ AI หรือเปล่า หรือภาพมันดูดีแก่ สักเตื้อก็บ่ใจ้ AI ไง แล้วบางทีก็แบบภาพดีขนาด สุดท้ายบ่ฮู้ว่าเป๋น AI อะ เฮาแบบ เฮ้ย มันเนียน มันเนียนขนาด ผมขอยกตั๋วอย่างเหตุก๋ารณ์ตี้ก่ำลังหาเกิดไปเนี่ย แล้วผมขออู้เลยว่า ใผตี้เยียะอี้นะ ไปลบขว้างหื้อหมด นี่คือตั๋วอย่างตี้บ่ดี และคนตี้เยียะบ่ใจ้ละอ่อน เป๋นคนเฒ่า คือมันล่าสุดมันมีข่าวว่า มันมีจาวบ้าน มันเป๋นหน้าฝนเนาะ น้ำมันนอง แล้วเขาบอกว่ามีจาวบ้านไปปะจระเข้ในน้ำกวงตี้ละปูน อ๋อ หันละ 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 แต่คนตี้ถ่ายมาคนแรกอะ เปิ้นบ่ได้บอกว่าจระเข้ แต่ก็เปิ้นใจ๊กำว่าบ่แน่ใจ๋ เพราะหันมันเป๋นขอนดำๆ สองขอนน่ะ ลอยอยู่ตี้เก่า แล้วเปิ้นบอกว่า ถ้าเป๋นขอนไม้มันบ่ลอยอยู่ตี้เก่า ถ้ามันลอยอยู่ตี้เก่านี่ ถ้าอย่าเป๋นจระเข้ละ ซึ่งเขาบอกว่าจระเข้ตังเหนือนี่มันบ่มีแล้วนะ ถ้ามีนี่ นึ่งคือมีคนลักมาป่อย กับสองคือหลุด แสดงว่ามันเป๋นข่าวตี้ยังอยู่ในลักษณะตี้ยังไม่มีก๋านพิสูจน์ คนเฒ่า ใค่เล่าขวัญ ใค่เป๋นตี้นึ่งนะ เวลาเล่าขวัญมันต้องเป๋นเจ้าแรกนะ เนี่ย ฮู้ก่อ เอี้ยนะ แตนตี้จะพิมพ์บ่ดายหรือแชร์บ่ดายนะ เอาข่าวไปใส่ AI เจนเป๋นฮูปออกมา AI มันก็ โอ๊ย มีข่าวพบเห็นจระเข้ที่แม่น้ำกวง มันก็ใส่เข้าไปอะนะ น้ำกวงมา มีจระเข้สองตั๋วลอย แล้วฮูปบ่าจี่แม่นถ่ายไก๋ๆ ไอ้ฮูปแรกนี่เป๋นมือถือ ยังเอาเครื่องคิดเลขถ่ายนี่ เบลอจะได้ก็มี แต่พอเอาไปเข้า AI อ๋อ ชัดเลย อยากเปลี่ยนให้เป๋น อยากเป๋นให้เป๋นจระเข้ ชัดเป๊ะ แล้วบ่ได้หมายเหตุหรือใส่อะหยังเลย คนแชร์ไป 4,000-5,000 เข้าใจ๋ว่าจระเข้สองตั๋วเนี่ยอยู่ในน้ำกวง แต่คนแพนิคกั๋วกั๋น เปื้ออะหยัง เปื้อยอดไลก์ ใค่ได้ ใค่เร็วเหลือจาวบ้าน เนี่ย ครับ อันนี้แหมเนี่ย เพิ่มผู้ติดตาม เนี่ย ใช่ โอ๊ย แล้ว เอาไปแลกกับอะหยัง ก็รายได้ตี้ เหีย 10-20 บาท ยอดวิวอะ คือมันบ่ใจ้ว่า คือผมบ่ได้บอกว่าใจ๊ AI ผิด บ่ใจ้ปัญหา แต่ปัญหาคือหมู่สูเริ่มบ่เข้าใจ๋แล้วว่า AI มันเก่งนะ แต่มันเก่งล้ำคน แล้วถ้าคนน่ะ คนใจ๊อะ สุมาเต๊อะ คนใจ๊ง่าวอะ คนใจ๊เป๋นคนง่าวอะ AI อะ มันบ่ใจ้ฮู้ แล้วคนใจ๊มันง่าวอะ มันก็ขยายความง่าวเข้าไปแหมอะ คือ AI มันหลวกไง แต่มันบ่ใจ้ได้ฮู้อะ ไอ้คนตี้ใจ๊มันคือบ่มีผญา ปึกอะ มันก็ อ๋อ เอาข่าวมาให้เราเหรอ แสดงว่าเราก็ต้องทำให้ข่าวมันดีขึ้นสิ เฮ้ย ภาพมันไม่ชัด อ๋อ เขาอยากให้ภาพมันชัด ชัดขึ้นสิ ไปฮู้หยังวะเนี่ย นี่คือ ใค่เล่า เจ้า เล่า จาวบ้านบ่ดายนะ เออ ก๋ายเป๋นว่าคนแชร์ไป 4,000 แล้วคอมเมนต์นะ โอ้ น่ากลัวมากเลย ต้องระวัง ไปบอกลูกหลานแล้ว เป๋นเฟกนิวไปเหีย เป๋นข่าวปลอม ลูกหลานไปตุ๊กแหมอยู่บ่ดาย แม่โทรมา แน่น้อง จระเข้หลุดออกมานี่ ระวังตั๋วเต๊อะ อยู่กรุงเทพฯ แม่ แต่ว่าน้องไปหันมา ฮูปมันเป๋น น่าจะเป๋น AI นะ ไป AI หยัง ฮูปแต่จระเข้ตั๋วต้นวันนี่ เนี่ย ภาษามากับอำนาจ เออ เนี่ย คือผมเลยฮู้สึกว่าปัญหาบ่ใจ้เรื่องว่าใจ๊หรือบ่ใจ๊ละ ย้อนถอยกั๋นคืนมา ก๋ายเป๋นว่าถ้าหื้อเทียบนะ เหมือนบ่าเดี่ยวนี้อะ AI เหมือนรถเคี่ยง ขี่กั๋นจ้างหมดอะ แต่มีกี่คนตี้มีใบขับขี่แล้วก็มีฮู้กฎจราจร ปัญหาคือต๋อนนี้ละอ่อนเอา AI มาสรุป บ่ว่า แต่คิงอ่านติ อ่านหน้อย อ่านหน้อย อ่าน อยากถามปี้ตั้งเรื่องนี้เลย พอเฮาเป๋นคนตี้สอนละอ่อนนักๆ เนี่ย เริ่มหันผลกระทบในยุค AI นี่หรือยัง นอกจากเรื่องก๋านละอ่อนบ่อ่านยาวๆ แล้วหื้อ AI สรุปมา มีเรื่องอื่นก่อ แม่นปัญหานะ คือต้องบอกอี้ก่อนว่า เวลาเฮียนหนังสือเนาะ สิ่งสำคัญสุดก๋านเฮียนหนังสือคือก๋านเฮียน คือต้องเฮียน เข้าใจ๋ไหม เฮียนแปลว่าอ่าน จด เขียน กึ๊ด เวลาเฮียนหนังสืออะ จะเป๋นคนเก่งอะ มันต้องอ่านแยะ แล้วมันต้องเข้าใจ๋ว่า กูผิดอะหยังวะ แล้วกลับไปกึ๊ดอะ สมมุติว่าเฮาเวลาเอาอาบน้ำ สระผมมา กูผิดอะข้อนั้นกับบ่ผิดอะ มันต้องจะเอี้ย แต่ละอ่อนน่ะ ตี้มันอยู่กับหน้าจออะ ข้อนี้ตอบอะไรอะ พิมพ์ ตอบสี่ครับ แล้วหยังมาตอบสี่ ตอบบ่ได้ แต่ประเด็นสิ่งตี้หายไปคือ ละอ่อนเข้าใจ๋ว่าครูต้องก๋านคำตอบ บ่ใจ้ ครูต้องก๋านวิธีก๋าน เออ ครูต้องก๋านวิธีก๋าน ใช่ ครูบ่ต้องก๋านคำตอบ ฉะนั้นเนี่ย สิ่งตี้อันตรายสุดสำหรับอันนี้เลยก็คือ ละอ่อนบ่ชินกับก๋านเฮียนหนังสือ พอไปอยู่ในระดับตี้ต้องใจ๊ความฮู้นักขึ้นอย่างมหาลัยเนี่ย ต๋ายเลย บ่มี มันบ่มีทักษะพื้นฐานอะ อย่างเช่นตี้วันนั้นผมหันเฟซอาจ๋ารย์สักคนตี้เป๋นอาจ๋ารย์มหาลัยว่า จ่มว่าละอ่อนติดรอบ พอละอ่อนจั้นจะอี้เนี่ย แก้สมก๋านกับบ่จ้าง ยังมาเฮียนมหาลัย โอ้ จะเป๋นวิศวะอี้นะ เฮาก็ว่า โอ้ แต่ละอ่อนระดับมหาลัยแก้สมก๋านบ่เป๋นเนี่ย อันนี้เฮาเข้าใจ๋เลย เพราะว่าเฮาสอนละอ่อนมาเนี่ย ละอ่อนบางคนเนี่ย บ่ใจ๊ปากก๋าเขียน อย่างผม ของผมยังรู้สึกว่าในรายวิชาบางอย่างเนี่ย ผมยังบ่อยากหื้อละอ่อนใจ๊ไอแพด เพราะว่าถ้าใจ๊ไอแพดเนี่ย มันเปิดแบบพรึบอี้นะ แต่ต๋อนเฮาเฮียนน่ะ เฮาเปิดหนังสือแบบ อันนี้ แล้วก็เปิดมาเอี้ย มันหันเฮา มือเฮาได้จับนักกว่าเดิม แต่พอมันเป๋นไอแพดอย่างเงี้ย มันจับนะเอี้ย แล้วก็มือมันจับบ่าเยอะ ประสาทสัมผัสมันจับเนื้อหาบ่าเยอะ มันก๋ายเป๋นว่าละอ่อนมันลืมง่ายขึ้น แล้วทักษะพื้นฐานอย่างก๋านแก้สมก๋าน ก๋านอ่านกำยาก ก๋านตี๋ความ ก๋านอ่านแล้วตั้งกำถามกับ ก๋านอ่านระหว่างบรรทัด ใช่ มันหายไป พร้อมกับก๋านสรุปเอไอง่ายๆ เออ ยังหันหลายคนได้แบบ เจนงานแล้วส่งอาจ๋ารย์เป๋นงานเขียนน่ะ เฮาแบบ เฮ้ย เวลาเฮาอ่านหนังสือนี่นะ เฮาจะหันว่าคนนี้เขียนหนังสือจะอี้ คนนี้เขียนหนังสือไปเลย คนนี้เขียนผิด เฮ้ย คนนี้ใจ๊กำสวย อะหยังหมู่เนี่ย มันเยียะหื้อเฮาเป๋นคนเขียนหนังสือเป๋น เออ แล้วพอเขียนหนังสือเป๋นเนี่ย มันจะเยียะหื้อเฮาเป๋นคนตี้จัดระบบความกึ๊ดได้ ซึ่งคนตี้ใจ๊เอไอแล้วสรุปมาตอบจะเอี้ย มันตัดระบบหมู่นี้หมดเลย แล้วก๋ายว่าคนหมู่เนี่ย เหมือนจะเก่ง แต่พอไปเยียะก๋านแต๊ๆ เนี่ย มันขาดสกิลพื้นฐาน ตี้พื้นฐานแต๊ๆ เลย อย่างเจ้น มันต้องมึงกับอะหยังจะเอี้ย แล้วถ้าเกิดคนจะเนี่ย วันนึ่งได้ไปเป๋นแบบคนตี้มีอำนาจ เป๋นผู้บริหารเนี่ย มันจะขาดความละเอียด ขาดความย่อยอะ เออ ซึ่งความย่อยหมู่เนี่ย มันมาจากคนตี้เป๋นคนย่อยแต่น้อย คืออ่านเขียน อ่านเขียน สิ่งเหล่านี้มันอยู่ตี้ว่า มันคือกระบวนก๋าน ซึ่งเอไอไปตัดกระบวนก๋านหื้อสั้นลง ทั้งๆ ตี้กระบวนก๋านบางอย่าง มันควรจะต้องย่อย โดยเฉพาะอ่านหนังสือ ของผมเสริมในแง่ของวงก๋านสร้างสรรค์ คือสิ่งตี้ผมกั๋วคือ กั๋วสมองครีเอทีฟรุ่นใหม่ๆ ขี้คร้าน เพราะความครีเอทีฟอะ มันจะทำงานกับผู้ชม คนดูหรืออย่างเงี้ย มันจะต้องเชื่อมจากจุด A ไปจุด B และจุด C ถึงจะเกิดผลอย่างอี้นะ ถ้าแก๋นก๋างมันบ่แข็งแรงอะ แล้วเฮาหื้อมันกึ๊ดตึงหมดตั้งแต่แรกอะ แล้วมันบ่เชื่อมกั๋นอะ มันจะเป๋นงานวิดีโอหรืองานสื่ออะหยังตี้มันดูแล้วมันบ่เมคเซนส์อะ แต่บ่ได้ปฏิเสธนะว่าวงก๋านสร้างสรรค์บ่าเดี่ยวนี้ใจ๊เอไอกั๋นนัก แต่ผมกึ๊ดว่าใจ๊หื้อมันเติมแขนเติมขาหื้อเฮาอะ เฮาตี้เป๋นแก๋น เป๋นคนกึ๊ดคอนเซปต์หลักว่างานนี้มันจะต้องสื่อ ต้องก๋านสื่ออะหยัง และต้องก๋านหื้อมันทำงานอย่างใดกับคนดูอะ อันเนี้ยผมว่าต้องยังเป๋นคนอยู่อะ มันถึงจะแข็งแรง เอไอเหมือนเครื่องกึ๊ดเลขอะ แต่เฮาจะต้องบวกลบสมก๋านเป๋นอยู่แล้วอะ เฮาเอาเครื่องกึ๊ดเลขมาเช็คบ่ได้ว่าเฮากึ๊ดถูกก่อนอะ เอไอมันต้องเป๋นประมาณนั้นอะ ใช่ แต่ละอ่อนผมคือโจทย์โละมาปุ๊บอะ บ่กึ๊ดหยังเลยอะ ไปถามเอไอก่อนนี่นะ เฮาก็แบบ เฮ้ย น้อง จ่ายตังค์ปันเอี้ย เฮียนหนังสือตวยเต๊อะ เฮียนหนังสือหน่อย กำนี้ถามในแง่ของข้อดีของมันพ่อง เอามาปรับใจ๊ในสัมมาอาชีพอย่างใด อ่ะ ด้านคุณครู ด้านติวเตอร์ก่อนเป๋นอย่างใด อ๋อ โว้ย ผมเนี่ย อู้เลย ข้อเสียเอไอเฮาหัน แต่เฮาหันข้อดีนักกว่า เพราะว่าอย่างเฮาเป๋นคนใจ๊มาเนาะ ในฐานะคนสอนเนี่ย ผมอะประทับใจ๋คนนึ่งคือรุ่นน้องผมเนี่ยคือน้องบอล และก๋ายเป๋นครูปี้บอล ก็เข้ามาจ้วยงานสอนวิชาสังคมในทีมปั้นหมอตวยกั๋นเนี่ย น้องบอลน่ะ แกใจ๊เอไอเยอะมากเลย แล้วสื่องานแก แล้วชีทแกอะ เป๋นระบบมาก เหมือนว่าแกก็เจเนเรตว่ารัฐธรรมนูญนี่เนาะ แล้วหื้อเอไออะมันเยียะเป๋นมายด์แมปมาหื้ออะ แล้วเวลาสอนอะ หื้อละอ่อนเติมอะ มันดูง่ายมากเลย แล้วอย่างแบบ เออ ปี้ครับ เดี๋ยวติ๊ดนี้เนื้อหาผมจะสอนเนี่ย แล้วแกก็เอาทั้งหมดอะตี้เป๋นเนื้อหานะ ใส่เอไอ แล้วเอไออะเจเนเรตมาเป๋นแผนภาพในนึ่งหน้ากระดาษอะ แล้วเฮาหันเลยว่า เฮ้ย เรื่องนี้ออก เรื่องนี้เติมอันนี้ เฮ้ย ครูอะเอาเอไอมาเยียะเป๋นสื่อ แล้วเฮาหันกั๋นครูในหลายโรงเรียนอะ เอาเอไอเนี่ยมาเยียะเป๋นแบบป้ายประกาศ แสดงความยินดีอี้นะ ถึงแม้มันจะมีข้อผิดพลาด ถ้าน้อยนิดน้อยนะ อันนั้นเป๋นเรื่องเล็ก แต่ผมรู้สึกว่า เฮ้ย อันเนี้ยคือใจ๊ประโยชน์ได้ดี ในแง่ของก๋านเป๋นสื่ออะ สื่อแบบประหยัดอะ เออ แม่นๆๆ สื่อแบบ เนี่ยมันก็ย้อนกลับไปว่า คนตี้ป้อนข้อมูลเข้าไปอะ วิธีกึ๊ดเชิงตรรกะ หรือข้อมูลน่ะ มันต้องมีพื้นฐานอยู่หน้อยนึ่งนี่เนาะ มันจะได้ถูกต้อง โจ้เหรอ อันนี้เป๋นเรื่องตี้มึงก็หัน มึงไปกับกูมา คือมันมีก๋านอบรม ผมต้องไปสอนเจ้าหน้าตี้สาธารณสุขเยียะสื่อ และผมบ่อู้จื้อดีกว่า แต่ว่าหื้อเล่าเหตุก๋ารณ์หื้อฟังว่า มันมีโจทย์คือ มีเรื่องราว มีประเด็นตางสาธารณสุข ตี้ต้องเยียะสื่อไปหื้อประชาชนผ่อ ไปหื้อจาวบ้านผ่อ แต่ละกลุ่มเนี่ยจะได้บทคนละเรื่อง แล้วผมก็บอกไว้ว่า ใจ๊เอไอได้บ่ว่ากั๋น คือเฮา มันถึงจุดนี้ละ ใจ๊ได้ แต่สุดท้ายแล้วอะ งามบ่งามเนี่ยผมเป๋นคนตัดสินนะ ผมบ่จะว่าเอาเซนส์ของเอไอ ผมจะเอาความฮู้สึกของคนตี้ผ่อเนี่ย ผู้รับสาร ผู้รับสาร ในฐานะเป๋นผู้รับสาร แต่ละกลุ่มก็นั่นน่ะ มี A B C D ผมก็หื้อไป บางกลุ่มอะมีปัญหาคือ ผมบอกว่าเวลา ถ้าสมมุติ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะ องค์ความฮู้ตี้ผมหื้อเปิ้นบอกว่า เวลาเยียะสื่อหื้อคนเฒ่าอ่านน่ะ คนเฒ่าเปิ้นใหญ่มากับก๋านคัดอักษรไทยแบบมีหัว บ่ดีใจ๊ฟอนต์บ่มีหัวกับเปิ้น เปิ้นผ่อบ่ออก เปิ้นอ่านบ่ได้ ฟอนต์ คนเฒ่านี่คือเรื่องแต๊ คนเฒ่าอ่านฟอนต์บ่มีหัว บ่เข้าใจ๋ ผ่อกำนี้โจทย์กลุ่มนั้นได้เป๋นเรื่องตี้คนเฒ่าต้องอ่านพอดี พิมพ์พรอมต์ไปเป๋นจะอั้นจะอี้เนาะ พิมพ์เป๋นตั๋วหนังสือไปว่า ขอฟอนต์มีหัว พยายาม เอไอเจนอย่างใดก็เป๋นฟอนต์บ่มีหัว เพราะว่าหยัง ฟอนต์ส่วนใหญ่ตี้ใจ๊ในสื่ออะ สมัยใหม่อะ ข้อมูลมัน ซ้ำๆ เป๋นฟอนต์จะใดก็เป๋นฟอนต์บ่มีหัว เขาก็บอกว่า มีปัญหาเจ้า พรอมต์อย่างใดก็มันก็บ่ยอมเป๋นฟอนต์มีหัว นี่คือปัญหาว่า เอไอมันหลวกก็แต๊ แต่มันก็มีจุดอ่อนอยู่ แต่เฮาในฐานะคนใจ๊งานน่ะ ในเมื่อเฮาฮู้ข้อจ๋ำกัดมัน แต่เฮาบ่มีโซลูชันในก๋านแก้ ต๋าย คือถ้าเอไอเอ๋อปุ๊บ เฮานี่อ่องเลยนะ เฮาก็คือ บ่มีใผตรวจเอไอแล้วนะ เออ คือ เออ เฮ้ย เฮาเนี่ยเอา เฮาเยียะก๋านเนาะ แล้วเฮาเอา AI มาตรวจงานเฮาเนาะ อันเนี้ยได้ แต่ถ้า AI มันบ่ดีอะ แล้วเฮาตรวจ AI บ่ได้แล้วนะ เปิ้นบ่ฮู้เยียะใดเลย เปิ้นบอกว่า เนี่ย มันเลยได้ตั๋วอี้เจ้า คือผมก็บ่ได้ว่าเป๋นหยังเปิ้นไป ผมบอกว่า เออ มันก็เต็มตี้แล้วเนาะ แต่กำนี้มันมีแหมกลุ่มนึ่ง ออกมาหน้าต๋างามแบบอ่านง่ายอย่างตรงโจทย์เป๊ะ แล้วก็ก๋านจัดหน้า กลุ่มอื่นจะมีปัญหาพ่องบางเตื้อ อันนั้นซ้อนอันนี้ อันนี้ซ้อนอันนั้น ตั๋วหนังสือน้อยล้ำอะหยังอี้นั้นแบบว่า แต่กลุ่มเนี้ยถ้าเป๋นคะแนนก็คือได้ A บวกไปเลย ผมเลยถามว่า อันนี้เยียะอย่างใด AI เยียะ อี๋ ผมบ่เจื้อ นี่มันผ่อยังคนเยียะเลย ปรากฏว่ากลุ่มอี่ปี้เนี่ยบอกว่า อ๋อ อี่ปี้อะบ่ได้พรอมต์เป๋นตั๋วหนังสือ อี่ปี้ใจ๊วิธีวาดฮูปหื้อมันผ่อ บน PowerPoint บน PowerPoint เออ อี่ปี้วาดเลยว่า ตั๊ดเนี้ยใส่กำว่าอะหยัง แล้วก็เยียะเป๋นสัญลักษณ์ คือ เป๋นฟอนต์มีหัวเลยอะ เขียนฟอนต์มีหัว แล้วก็วาดบอกแบบวาดว่าตั๊ดเนี้ยคือตั๋วหนังสือใหญ่ตะอี้ ตั๊ดนี้เป๋นฮูปคน วาดคน กับหมอ วาดคนบ่งาม บ่ดีบ่งาม จะควายสะตวงอะ แบบว่าปั้นมอก หื้อฮู้ว่าเป๋นตั๊ดนี้เป๋นอันนี้ เออ อันนี้ คน เป๋นคน เป๋น หัวกลมๆ ขีด มีแขน ต๋าสองแก่น เนี่ย แล้วก็ เอ๊ะ ตึ๊ดๆๆๆ แล้วบอกว่า เอาเนี่ย เยียะหื้องามขึ้น เหมือนขึ้นวิธีก๋านจัดวาง ดราฟต์แรก AI อ๋อ ใค่ได้ฟอนต์อย่างอี้กา สีอย่างอี้กา ไอ้นะ ปุ๊บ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  งาม แสดงว่าคนใจ๊งานน่ะ ถ้ามีไหวพริบปออะ เก่ง 10 AI เยียะหื้อเป๋น 20 เก่ง 20 AI เยียะหื้อเป๋น 100 แต่ถ้าเฮาง่าวลบ 1 AI จะเป๋นลบ 10 ถูก เข้าใจ๋อะ คือ เครื่องคิดเลข กูอุตส่าห์ทำสมการเป๋นล้านอย่างหื้อมึงได้คิด แต่มึงเลือกจะไปขว้างหัวหมา เออ ถูกต้อง คือ ดังนั้นน่ะ มันจะย้อนกลับมา บ่ดีกึ๊ดว่า เดี๋ยวหา AI เยียะหื้อก็ได้บะ เออ บ่ดีกึ๊ดอั้น ใช่ หื้อกึ๊ดว่า คิงเยียะได้ก่อ เออ ถ้าคิงเยียะได้ จบ แล้วคิงอะ เอา AI เยียะหื้อเยียะอันเนี้ยได้แหมหลายๆ เตื้อ เหมือนละอ่อนน่ะ สมมุติว่า โห ครูปี้ตังถามว่าข้อนี้ตอบอะหยัง ถ้าคิงหื้อ AI เยียะหื้อ อั้นครูปี้ตังบ่ต้องมีคิงก็ได้ เออ อั้นบริษัทบ่ต้องมีคิงก็ได้ เขาก็ไปจ้าง AI มาเยียะแตนคิง เออ คืออย่างอี้เนาะ แต่ถ้าสมมุติเปลี่ยนใหม่ ข้อนี้เยียะอย่างใดวะ กูมีกำตอบหื้อแน่นอนอะ เออ แต่มันใจ๊เวลาประมาณเกิ่งชั่วโมง ขอวิธีตี้สั้นกว่านี้ ถูก เออ กูวันนี้เวลาตี้ผมเขียนบทความหรือหยังเนี่ย ผมบ่หื้อ AI เขียนหื้อ แต่ผมใจ๊วิธีว่า ไปเซาะหื้อกำเลาะว่า คนเกยเขียนบทความเรื่องเนี้ยไว้ตี้ไหนพ่อง โอ้ แหล่งข้อมูลเลย ผมถามเลย แล้วไปก๊อปปี้เพสต์มาหื้อผมอ่านกำ แล้วลองสรุปใต้ของแต่ละอันว่า บทความเนี่ย ตี้เขียนโดยคนเนี่ย ลักษณะโดยรวมเป๋นอย่างใด ผมก็จะหันภาพรวมว่า อ๋อ อย่างล่าสุดผมเขียนประเด็นเรื่องพนันบอลโลก ผมก็ไปหันละ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เปิ้นก็จะอู้ประเด็นนี่ๆๆๆ องค์กร สสส. อู้ประมาณนี้ๆๆ เอ๊ะ ถ้าผมเยียะหื้อบ่ซ้ำ ก็อันนั้นมันอู้เรื่องนั้นไป อันนี้อู้เรื่องนี้ไป อันนี้อู้เรื่องนี้ไป เอาเรื่องตี้อันนั้นบ่ได้อู้มาใส่ของทางกู อันนี้บ่ได้อู้มาใส่นี่ อันนี้บ่ได้ใส่นี่ เขียนของผมออกมาก๋ายเป๋นว่า เหมือนบ่ได้ไปก๊อปใผมา เออ แต่ละคือเฮาไปผ่อช่องโหว่ของแต่ละอัน แต่ถ้าผมไปนั่งเซาะเยียะๆ คนเดียวอะ 3 วันปู๊นอะ เออ แต่สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ในเวลาประมาณ 15 นาที เนี่ย นี่คือสัมมาอาชีพ ผมใจ๊ในลักษณะนี้ ถ้าคนใจ๊จ้างอะ ถูก AI นี่คือเครื่องมือตี้ดีมาก แบบ โอ้ ปุ๊บปั๊บ แบบเหมือนคนจ้วยยิบอะ เหมือนผู้ช่วยได้แบบ ถูก ถูก ใค่เอาหยังครับ หยังครับ ยิบหื้อ ตับๆๆ ไปเลย มัน จริงๆ มันเป๋นเรื่องตี้คนแต๊ๆ อย่างเฮาเนี่ยต้องตระหนักตวยนะว่า ถ้าเฮาเลือกตี้จะใจ๊ AI สร้างตางลัดหื้อเฮาอะ วันนึ่งเฮาเนี่ยจะบ่มีก๋านเนี่ย เออ อู้ต๋ามตรงเลย ในวงก๋านทำโฆษณาเนี่ย อาชีพนึ่งตี้โดนผลกระทบอย่างมากเลยคือคน วาดสตอรี่บอร์ด บ่าเดี่ยวนี้มัน บ่มีละ แทบจะน้อยมาก เพราะภาษาของภาพยนตร์น่ะ มันมีสิ่งตี้เรียกว่าภาษาภาพเนาะ ระยะภาพ มุมภาพ แสงแบบเนี้ย มันเป๋นภาษาหมดอะ เออ และพอ AI มันเฮียนฮู้อะ มันก๋ายเป๋นว่า ภาพตี้จะต้องก๋านในหนังอะ แค่พิมพ์ไปบ่กี่กำอะ มันสามารถเสกหื้อเฮาออกมาได้อะ ผมก็เอามาปรับใจ๊เรื่องก๋านเนี่ย สตอรี่บอร์ด หื้อลูกก้าหันภาพก้าอย่างเงี้ย ดี เก่งมาก เฮาลงไปลึกได้เถิงขั้นว่า สมมุตินะ ผมบอกว่าอยากได้ช็อตเนี่ย เป๋นช็อตตี้ผ่อละ ยังถ่ายจากเลนส์แคนนอน 35 มิลลิเมตร อย่างเงี้ย เขาใส่ข้อมูลตี้อี้ได้เลย แม่น คาแรคเตอร์เลนส์อย่างอี้ ซึ่ง AI มันเก่ง เพราะว่าหมู่ต๋ากล้องเวลาเขาถ่ายฮูปอะ มันจะมีดาต้าซ่อนอยู่ในแต่ละไฟล์ฮูปนะ ว่าถ่ายเมื่อใด ถ่ายวันใด โค้ดสีอย่างใด ถ่ายจากกล้องอะหยัง เลนส์อะหยัง เฮาพิมพ์เข้าไป มันจะฮู้ มันจะหื้อได้ แม้แต่เรื่องแอคติ้งของก๋านเจนด้วยนะ แบบอยากได้หน้างุนงงสงสัย แต่ยังตลกอยู่ เนี่ย มันทำได้ ได้ เฮ้ย แต่ผมอันนี้ชอบคือ ขอทรงผมที่เหมาะกับฉันนะ เออ อันเนี้ยดีแบบดีเลย ผมฮู้สึกว่า ถ้าจะใจ๊ AI ตี้มันอยู่เหมาะๆ บ่ได้มาลู่ก๋านเฮาเนี่ย แล้วก็บ่ได้ไปเดือดฮ้อนใผ คือใจ๊ในลักษณะตี้เฮาอะตั้งเก๊าหื้อมัน แต่เฮาแค่หื้อสิ่งนั้นน่ะดีขึ้น อันนั้นน่ะคือวิธีตี้ดีตี้สุด แต่ไอ้ประเภทตี้หื้อมันเยียะก๋านแตน หื้อมันกึ๊ดแตนหื้อหมด แล้วก็ไอ้เนี่ย เฟคนิวส์ ปั้นประดิษฐ์ข้อมูลขึ้นมา บ่ดีเยียะ AI ในติ๊กต๊อก ตี้แบบตำนานพระอินทร์ ตำนานปลาอานนท์อะ แล้วเป๋น AI ตั๋วละครเป๋นฮูปป๋าแล้วเล่า แล้วก็แบบ เฮ้ย มันก็ดีนะ มันเยียะหื้อจินตนาก๋านเฮาได้เหมือน เออ กูอ่านเป๋นตั๋วหนังสือมาหมดชีวิต เออ เนี่ยนะ อุ๊ย มันเป็นกระทิง กระทิงป่า ตั๋วใหญ่เงี้ย เถิงคำมันจะแปลกๆ นะ แต่ว่าเฮาฮู้ละ เอา มันอู้เรื่องนี้นะ มีไอ้นั่นเนี่ย คนนึ่ง พาไปดาวแมวหน่อยครับ แล้วก็ อันนี้ซึ่งแบบเขาก็เจ๋นแบบโลกของดาวแมวมาเนาะ อันนี้เข้าใจ๋ ละคนตี้แบบเสียแมวไปก็ เอ้ย นั่นแมวฉัน อย่างเงี้ย เออ เติมเต็มจินตนาก๋าน เติมเต็มจินตนาก๋าน อันนี้คือว่า ถือว่าทำดี แต่ก็นั่นเนาะ คือสุดท้ายเฮาปฏิเสธบ่ได้ว่า เดี๋ยววันนึ่งมันจะเข้ามาเป๋นเครื่องมือนึ่งในชีวิต เฮาเกยดูถูกกั๋นว่า AI มัน ไอ้หมู่ตี้อาชีพตกงานคือหมู่เนี่ย หมู่ผู้กำกับอย่างอี้ AI มันแป๋งหื้อได้หมด ไอ้หมู่ตี้บ่ตกงานคืออะหยัง เกษตรกร อย่างที่เขาจะอู้กั๋นไว้อะเนาะ แบบสบประมาทว่า สุดท้ายหมู่เนี่ย อาชีพแรงงานเนี่ยจะบ่ตกงาน เพราะว่า AI เนี่ยแตนบ่ได้ นี่แม่นก่อ เขาบอกว่าสิ้นปี๋นี้ สีจิ้นผิงเปิ้นบอกประกาศเลยว่า หุ่นยนต์หน้าต๋าอย่างคนนะ และก๋านแรกตี้เขาเยียะคือ บ่าเดี่ยวเนี่ย ประเทศจีนเขาใจ๊หุ่นยนต์น่ะ แยกสินค้าในโรง เขาบ่ได้ใจ๊รถเป๋นว่ามาเข็นเนี่ย บ่ใจ้แล้วนะ มันคือหุ่นตี้เป๋นมีสองแข้งสองแขนเนี่ย ย่างหยิบขวาหั้นใส่นี่ แล้วเปิ้นก็บอกว่า ประเทศจีนจะเป๋นประเทศแรกตี้คอมเมอร์เชียลไลซ์สิ่งนี้ คือกูเตื๋อนเนี่ย ของหมู่เนี่ยจะขายหื้อกับแบบรัฐบาล กับหน่วยงานอะหยัง เอ๊ะ หมายถึงว่าเป๋นองค์กรใหญ่ๆ แต่กำว่าคอมเมอร์เชียลไลซ์คือเปิ้นบอกว่า จะขายแบบเหมือนขายรถเครื่องอะ คือจะมีแบบ อาจจะสักวันอาจจะได้หันหุ่นยนต์ MG ซื้อแถมรถ ถ้าเกิดยำอองเนี่ย อย่างแรกเลยหันตี้เครื่องทำความสะอาด ตี้มันเป๋นตี้ถูปูนแล้วมันหลุดปูปูปูนะ กับไปร้านหมูกระทะ มันจะมีหุ่นยนต์มา แต่อันเนี้ย แต่ว่ายังบ่เป๋นรูปคนบ่ได้นะ แต่ว่ามันเริ่มเป๋นหุ่นยนต์ตี้ใจ๊ AI เนี่ย คำสั่งละ แล้วผมบ่พออะ ผมว่า โอ้ย แหมเมิน เพราะว่าหยัง มันตึงแปงมึง มันตึงแปง จาวบ้านบ่ดีได้มีสตางค์ซื้อ หุ่นตั๋วล่างสุด 45,000 ถูกเหลือสกูปปี้ไอกูก่อนเดี๋ยวนะ เขาโฆษณาเลยนะว่า แบกรับน้ำหนักได้สูงสุด 80 กิโลกรัม อ่ะ ถ้า 45,000 เอามาเป๋นคนส่งของในร้านอาหารอะ เดือน 15,000 ใน 3 เดือนได้คืนทุนแล้วเนี่ย นี่ ดังนั้น ไอ้อย่างตี้เฮาอู้กั๋นว่ามันจะบ่ลู่ก๋านน่ะ วันหน้าวันต๋า หื้อเขาเนี่ย โอ้ พ่อใหญ่ ไปหื้อนี่บ่อิดกะ เออ กดรีโมทตั๋วเดียวปุ๊บ นั่งใส่ เออ รถขนจัดก๋านแล้ว เออ มันเป๋นไปได้ คือ ดังนั้นผมเลยว่า ถ้าจะมาฝืนว่าบ่ต้องใจ๊ไอ้อะ นั่นคือแบบอยู่บ่ได้ละ ต้องมากึ๊ดแล้วว่า เฮาจะใจ๊มันอย่างใด ดังนั้นวันนี้ตี้อู้ก็คือสรุปคือบ่ได้บอกว่าบ่ดีใจ๊ ละอ่อนใจ๊อ่านหนังสือแตนเนี่ย คือใจ๊ แต่สุดท้ายแล้วอะ บ่ดี ต้องอ่าน ละอ่อนน่ะ ต้องอ่าน ต้องอ่าน สุดท้ายบ่ดีหื้อมันหลวกเหลือ เฮา เออ ฟังอย่างอี้ พอเฮาถอยมาหันภาพกว้างของความเป๋นโลกนี่เนาะ ก๋านขยับของมหาอำนาจอะ เขาหันแล้วว่า AI เนี่ยมันจะก๋ายเป๋นแหมนึ่งทรัพยากร ของโลกตี้มันทดแทนแล้วกั๋น ใจ้ปะ เป๋นทรัพยากรทดแทน เออ ตี้เฮาต้องแย่งชิงกั๋นเนี่ยนะ แต่พอถอยกลับมาหาคนเมียงเฮาอะ มึงอู้เมียงหื้อได้ก่อน แล้วเอากำเมียงเนี่ยไปใส่หื้อ AI อู้หื้อ เฮายังเจ๋นฮูปจระเข้ใส่น้ำกวงกั๋นอยู่เลยอะ เพราะฉะนั้นรายก๋านนี้ ใผใส่ซับภาษาไทยเหมือนกั๋น มันก็จะได้มีฐานข้อมูลภาษาไทยอยู่ในระบบ ตวยนะครับ แต่ถ้าเกิดใผใส่ซับคนเมียงเฮาจะดีมาก เขาจะ เฮ้ย เยี่ยมจริงๆ เลย เยียะฟอนต์ตั๋วเมียง ใส่ซับตั๋วเมืองเลยอะ เออ ครับผม เพราะอยากจะสนับสนุนหื้อมีฐานข้อมูลคนเมียงนักๆ ก็ซุปเปอร์แตงก์นะครับผม ก็กดกั๋นเข้ามาได้นะครับผม วันนี้บ่มีหยังละเนาะ เรื่อง AI ถ้าเอพิโซดหน้าใค่หื้ออู้เรื่องอะหยังไปตังหน้าแหม เกี่ยวกับบ้านเมียงของเฮานะครับ หรือว่าเฮาไปปะอะหยังไว้ เออ เออ ก็จะเม้นมาไว้ก่อน เม้นมาไว้ก่อน เป๋น ดราม่าก็ได้ เดี๋ยวเฮาไปไล่อ่านกั๋น ครับผม แล้วทัวร์กั๋นมาลงตี้เฮาเนี่ย แล้วแต่ แล้วแต่ บ่เป๋นหยัง ครับผม ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋ามอินไซต์ล้านนาไว้ตวยนะครับผม วันนี้ปอน โจ้ แล้วก็ครูปี้ตังลาไปก่อน สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ